Sera no pakako, sera angaw, monali'. O, monali'. Ay, monali' ako sa. Kaya pakosaay, tawi, ora lengawan ita. Iya. Kena ko tanganan i sakipay, haw, ito, timol, cangra, atang, o to'as, o kaya ko. O saka saan haw, o kaping haw, ngangan ako ci Li Cingsi, ngangan ako ci Li, 尊敬，敬礼的敬啊，尊重的敬啊，ngangan ako. Saka saan i, tamanan, pengkaidaw haw, ira ko rayray no mongkay ita, ira ma sowal, ira matilid, haw, matilid ko sowal namo yo. Haw, 所以 kafana'an namo, nengkiya caay ka saan kami, ira ko kafana'an namo, hay sowal namo. Haw, konini, sakacecay haw, noni, ano cima ngangan ako haw, 就自我介绍, kaw, matay ka 介绍 kaw namo ni, hay, 就 ngangan ako, Kacawan, haw. Ta sakatosa itini haw, kaysiya to na konini, na pilitan to la, no, haw. Na sasowalen, kini masako cecay, tosa, tolo, sepat, lima, ay to, haw. Sakacecay haw. Ora o maan, ora kakitaan hananay i kasaselal, haw, i keda ora ni, haw. O maan ko kakitaan i kasaselal, 也就是说年龄阶级的这个 kakitaan 是什么意思？Haw, ato ko kafana'an sa ako. Sakatosa haw, na pakamaanay ko saka cingangan to kakitaan. Ay a sowal, haw, 它的名称如何形成的，ora kakitaan. Iya ho, kakitaan, kakitaan, o maan ko kakitaan. 所以很值得探讨。Haw, ya. Sakatolo wa, o maan ko tatodong, 也就是 o imi nira no kakitaan hananay. Ira ko fana' namo, ora imi nira kakitaan. Sakasepat, o maan ko, 或者是 ya 功能 haw, o 作用 no kakitaan haw, ato ni o patirengan no kakitaan i niyaro'. Ira ko kafana'an namo. Sakalima, ira ko kalahatihan nona kakitaan to ngangan no losay, ato no 'adopen ko kakitaan han, 是不是 ira ko no losayan, ato 'adopen sa papangangan tayra i kakitaan, ira ko kafana'an namo toni haw. Na masamaanay ko pitiri, pi'araw no niyaro' to kakitaan hananay. Masamaanay ko pinengneng no niyaro' to kakitaan. Haw. Ta masamaanay ko, iraay ko sakalalecad no romaay a niyaro' to pakayniay i kakitaan a tilid sanay hakiya. 就是说, ano pakayni kira kakitaan sanay a tilid haw, masamaan ko romaay a niyaro', iraay to ko pakangan. Matiya ko hiya haw, o matiya Kiwit caay ko kakitaan, matiya sapalengaw kira. Caay, sa roma ko romaay a niyaro', namo a niyaro' haw. Ka, roma sato sakafalo haw. Iri mah ko cecay aca haw, kafana'an namo, o ray sa to, i cowaay ko nga'ayay to malo sapangangan ko kakitaan, ano ca ko tomok hananay a pangangan, ko tomok hakiya, kakitaan hakiya pangangan, caay ko nga'ayay haw. Caay ko ray to haw, ato caay ko ray ko niya sowal koni. Maanen ita a palowad ko kakitaan i tokay. Haw. Ta, matiya i niyaro'ay ko pinangan a ci'icel ko noniya a kakitaan hananay a ngangan. Haw. Tini aca kami cowaay ko haniso, min hanso, iti, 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 haw, parayray hanso, ito, haw. Kiso, haya, Canglah. Canglah. Hay. Hay. Ato mako a harateng. Ato kaya ho, kaya ko mako, itay, i kongkong to, manay kakitaan, manay na, o ayaway ko kamang, ato, haw ka, kaya ko, kaya ko, sana ko kakitaan, manay ko pinengneng ako to, Niyan, ini, 介绍一下，我是住长滨啊，巴生湾。我刚刚我们跟阿妹讲过了，我爸爸是王耀信， 那个，大家晚上好。Ay, ci Canglah nahoni. Ay, Canglah. Aki na. Ci Canglah, ito, ci Canglah to anini ko solinay ko ngangan. Wayhaw to kora ci Akira to. Hay. Hay. O mako a pinengneng to. Inira to mahaenay to pinangan, kakitaan hananay. Solinay to, o kakitaan hananay inira sa i, mamikongkong to niyaro' to demak to karirararem to niyaro' to ato'as a demak to niyam ko, kafana'an ako to, ini niyaro' niyam ko kakitaan hananay. Hanay hakiya ko, nawa ko kakitaan no mita i niyaro', atek fangcalay hakiya ko mita ko ilisin, aso no, caay tini i tomo, mita i niyaro'. Solinay to ko pasifana' no kakitaan kitanan to, rarem no 'orip no mita, o tolong no niyam, ka mita o mafana'ay to a pinangan to, mahaenay to kakitaan hananay. Caay to ka kaherek to no mita to sakatini i ilisin sanay. A mitengil to kita to sowal no kakitaan. No tomo sa itini niyam, ya, a mitengil to kita to sasowalen no kakitaan to mahaenay. Misalikay, awa ko kakitaan a kahi ka fangcal ko 'orip no mita i niyaro', han sa ko mako a paini kita nangra. Hay. Masasiroma'ay kora ngangan kora tomo ato kakitaan hananay. Masasiroma, roma to ko tomo ato kakitaan hananay. Nano haw ko tomo ato a mitengil haw to sowal no kakitaan hananay. Nawa kora kakitaan a kahi sa a fangcal kora niyaro' no mita i tini to pi'ilisin, aso mimanan to niyaro' to polong no malinaay, han sa ko mako kira to, Tini i, sakatini i kakitaan. Romiso a nafana'an to kakitaan hanay, kaka to tomo ko 位阶 ira kira. Hay, mahaenay. 是不是啦？Kakitaan i, ira to i, ko mokay to i, ira to kalas. Kalas, hay, mahaenay, matama to, hay. Ira ko miso a, hay, a 认知。 Hay. Ko kalas ko sa'osi ko kakitaan, kalas no niyaro'. Anini sa itini to i, pangangan ko tomo sa kakitaan sa kira. Miso hato niya tomo a kakitaan, ya so sa ni si niya. Niyaro'ay. Itini i tokay. Kakitaan ko minanayan so, aso tomo minanayan so. Itini, itini an. Itini to i tokay. Solinay itini i tokay, hay, awaay ko kakitaan hananay itini i tokay. Dengan ko tomo, kasa'angay itini i tokay. Mahaenay kora demak nano kafana'an ako tini tayni i tokay a milisin to maan a, ato o tomo, mitalicayan mita to masamaamaanay demak to mita o sesi. Hatira ta ko fana' ako to tiniay a tomo. Awaay ko kakitaan to tiniay a, tiniay a tokay. Ano na hakiya, ano halimtay ni, ani, pasifana', sataken ta hakiya ko kakitaan tini, tini, tokay sa, hay, tini sa kita ko mafafana', macaicay, no, hayay hakiya, taga ko kira maharateng. Ano ko nafana'an, pero kasaniyaro', tini, tokay. Kira, kuyong kihaw. Lato ko 顾问。顾问 hanay no, hay, main a sesi, lato, hay, 就是南 to i, tomo kira, misaw to i, 顾问。 顾问 hanay to, mapinay kora tomo i, kora nan, 是不是很多种 kapitan, 是, caay to no kalas kora 顾问 hanay to i, ito kaya pangangan. Ira to mahaenay a demak pasaciyaw to maan, o kalas to ko, yangay, malatomoay to kira, masawad to haw. Ira to ko tengilaw to maan, o kalas to no niyaro' koranan, no keseci, tamaay to koranan. Ira to ko mahaenay. Caay kacad to ni sila i sawali kira saw, to mahaenay a mita o ka'icel tini i tokay. Mahaenay kora sowal ako ni. Ira mako a kita haw. Ay, solinay. Ay, ito han kita, ito. Samanen, hanen to ba, ay, palo to, ay, to harateng to kakitaan. Kapotong kita, kami niya, ay, sama. Ano, to, mapako, tama, to, pawpaw, sa, ni, kapalo to, kira, ano, o kakitaan kako i. Haw, wata ko dosa, ko niyaro' ako. Mahaen ta ko na, makoto ni, ay, hakiya. Sa, kira ko ni. Samanen ko, ano, harateng to na hatini. Hala anini, hala to han ta, taso han ta miahan a misanga' mahaenay tira ko kakitaan. Masay ko roma a pitalan, makayay hakiya to mahaenay a demak sa kako. Nawhan halafinaay to kita aw, awaay ko mahaenay ta demak tini i tokay kira. Caay ka tahi a tomo, tomo ko midemakay ta to mahaenay. Caay ka tahi ko kakitaan hananay ko omong tiniay a, hay. Caay ka tahi kami maan kami. I, kay way kita, mina to demak haw, caay ka tahi kami sana ko tomo. Ato kampo no niyaro' ko matahekal, nga'ay to mina. Kaya hanen han ta misanga' ano. Harateng han ako atek, manga'ayay to, ma'osi to kita sa kako. Kami han, nawhan halafinaay to kita, mahaen a pisanga' ta to ilisin itini. Haso, sakotor han ta kami, masadak mahaen a saciyaw. Hato no to, icay a niyaro', mipolita kiya, mahaen a demak, sa kako kira miharateng. Hay, ko kakitaan, ko, so, ni, Dayfa. Hay, hay. Ano, kiso sa mikita, itini han, kiso milengap, misaan, ko mati. Ba. Hay. Hanen, hanen yang kopi cay so. Ma, kopi so. Manga'ayay ko mahaen a pilicay to, kita to diyarowan. Manga'ayay ko masal ko mahaenay. Ay, na, lima kira, na, han kora pilicay tadi, lima ten, ay, na, itini sa kita, kami sitapang, kami han, kapatireng to kami a kakitaan, na itini, tokay, manga'ayay to, mahaenay. 也是乐观其成。 对啊。还有，还有。Saka inian, anta a somowal to mahaenay, ha, manga'ayay to. Kama ko licay haw. Pakayni to koya kanpo a singsi. Ma'ala to ko no payrang a kasasinsi manga kanpo. Ira ko congkansi, ira ko congkoma, ano caka. Pamokit so, ano caka itini so, no mita misa'anisay, kora matayal miso. Kiso, masadak to kora selal hananay. Ano caka ano so, mano ini so a niyaro' itini i tokay. Saan ko nanay. 还是 to sanay to 协进会, mahaenay ko 干部产生 no 协进会, masa, to sanay to mihan to, to ha mama kaya miso. Ay, matama to raso, mahaenay to mitodongay to 协进会的一些活动，那个产生，把那总干事，有到会计，还有总务什么的执行长，那个都呢。 Ay, kanyang saselal ngantal ay, man hantal saselal sakaw, no selal hanay haw, to sakay mihcaan saselal, tama sakay tenda selal sa ay kapah sa, mahaen ako selal, man hantal ako pi saselal kini sakaw, ini to harateng nanintal. Cecay, macecay, tosa, cecay selal han ta ko nan ito, matatama kiya mahang. Ano hanen ta mitoto to nisawaliay mihan misaselal han, caay pakay kolo kita kiya mihan misaselal itini. Nang hana harateng hanako aw. Caay ka tatodong ha harateng na mahan misaselal sa itini i tokay. 你自己。 对, hay, mahaenay ko 年龄的关系, tama kita tini kira. Saka ta ini alam sapelang, tadi nungkay ko kaya kita ko selal, mahaenay, kapan sama, di nang ko selal, mahaenay to no kita ini sawalay, kinihan, nang han to, kay ako, noni, tama to 30几个, 30个, 40个 tao, saselalen ta, mana tayni saselal ko mahaenay sa kako. Tiniya ka mikingkiw ta to mahaenay. Sa kami tayni i mikay wa, mikingkiw ta ko mahaenay. Pisaselal hananay tini i tokay. 他到底怎么说啊？哎，他说啊，我知道哈。每一年，他国中，他小学六年级到国中一年级， 哎，对呀。 要叫好，一年啊，不可能那个。 真是啊。 我们可以，能不能利用暑假？Kita o 教他们煮开水，教他们去劈柴，教他们帮帮妈妈，帮，应该要会啊。 可是连 teke 都不会啊，现在。所以我们念过了 kacangkotan, awaay ma. Selal, kora pat, lotong, kami tani harateng to nina, hanen ta. Pakafana' to 基本的 sakanga'ay nira ano maliteng to nira, aden to ira i ningadoay ma, iya to ra masaselaselay ma, iya, iya. Satapang han tama ato ni pakamaanay ko i 到国三，到国一级，每一年一级。然后串起来每一个社区，然后一样的都一年一度的丰年祭，它不一样的都是这样，帮帮忙的。 我们，哎呀，一年的啊，刚，这样有训练过的哦，最起码会点火的哦，最起码要会那个的那种劈 柴，劈柴 啊，劈柴，甚至要会绑的，要会那个最基本的。Ika panahan no mami, 那个生活上需要的那个 ora 呢，我们就从你那个社区，有小时班啊，哪里班，那个我们就开一个班，我来教你们，然后一年以后，然后， 好，马上要就一年了，我们再评鉴嘛，哎，评鉴。你会吗？ 哎，验收就对了。 哎，会，嘿，那你头目当教授啊，你们社区的 karongay 的老师啊，对不对？然后也不管哪里嘛，一样的，好，可以，我们来评鉴嘛，可以，可以。 然后 ma, iya to kami haw, pahada ka rorangan no pakaro'ay to no 桃园市. O mimiti i cita. Ano mana sa na, 哎呀，我们的国家都，他们要做什么的，哎，在做什么的。 哎，对, ano ka, ano iya to ka, Takowan no ira no Pilipin, itiya, o pisaan cangra no mama, ano malitengay ko misanga' to kora iya. Aka to, ano ko maharatengay to ka. 那所以 o niyam ko na haratengan, o niyam, 有啦, palalan. 问题是, maanay ko harateng, malatengay ko na, kami milicay. Nga, samaanen ta nga mipakayakay ti, o asiyen to harateng i, wa, pakarongay. Nga ira to masaselaselay no 桃园市, ira to sa harateng. Hay, ira to 桃园市 saan. Hay, ira kanpo, ira ko 主席. Ano solinay, ano ira ko 桃园 ira 主席, kami han kanpo. Pakahay kamo. To maan ko 主席, tomok ko tomok kira, to tao ko to tao. Hay, sabar kora, ira. Kora, o 主席 sa kira. Hay, ira 主席 ta, tomok kira. 没有，应该，因为以前我阿姆山上， 还只有 tomok 而已啊，没有主席啊。还开会的时候是主席在。 所以我的意思是说，不要那个什么，我们弄主席的，我这嘛，我们建议嘛，可以吗？你们觉得？ 哎，不总统会的，你还不如主席。 那个，那， 那错乱了，这个阶层，你知道啊，我们是那个。Mahaen to, adihay to kora, hay, kira. Pasowal matini, tayra sa ko kaka, ini, ini, kaka, ini, ka kapitan ko selal. Matini, inian selal, ha. Ira sa, 30几个什么啊，这个 selal. Selal, ini sa no tolo anca kora, kora kasasingsi, no mato'asay, kapah, pakarongay, kora pisingsi, so milengad, patireng to selal, niyaro', kananamen ta ko niya wawa, niyaro' ka, na kami ri kecil, Jipang ni. Na, ano ta ko, kami niyaro' itini, ito sa Pinay kihaw. Mapatireng, 那这个主席就可以不需要。所以，tini ito to no 'Amisay, sakakaay to so, amo kira. Ano sa, taan kira. Ay, sa ko niya 主席, tini ato mapatireng niya 主席 sa ko harateng. Nanay kamo, 不要说小部落、大部落，nira 大部落 kamo, tini to 已经 masay 平镇、桃花庄，那个年龄阶层就很难整了。 因为那是大部落，所以说他们小部落就变成 mato'asay, kapah, 哎，不要，先从小开始。我那个爸，我跟我爸爸就一个阶级啊。 Takalongay, nanay a kini, milicira kini takalongay kira. Haw, mato'asay sa, mato'asay limin. Kapang kapah, ano patireng ko mama no kapah, manga'ay cecay kira. Aca o, ya 宠物 misasakoray mang kira. Takeling. Takeling. Ay, takeling, aca o mama no kapah, takeling. Kapah sato kira. Kira sa, na no kapah sa 现在 no 总干事 angkla, 对，pasowal ko, o kapah yo, tomok, kitaan, ano tanam, 这个 manga'ay hakiya, 那就不用再用什么总干事啦、总务 那些就不需要，直接用我们的 Amis 的年龄阶层去把那个，那我们的，把我们大那边，那边有个白人在 mikihakiay ko mako, mikihakiay ko kora hiyo mita. Kasi, awaay to no kaya, mapalo ito, saan ka sa namin ka, ako, Rosa. Rosa. Manang kimi ada, 知道。Manang ito. 你什么阶级啊？知道，就是，那来，因为 tini an ko aro no mita, hay, wawa no mita, mala kira. Ano saka cintay, saka cintay, saka mako na mala, mako. Iya, 那很可怕。就是还是汉人体制之下的组织啊。Sa, ano, ha, to. 那什么，我们跟他们说，是不是可以这样做？因为我们就是部落的才华。 对，不要管那些汉人，那个不管，管我们自己的。啊，那个，应该是 manga'ay 的，是吧？ Saan to ka, matamo to. Ano hanen ka sa manga'ayay, pahanen han to, manga'ay to, mahaen misaselal, manga'ay to, 可能是可以啦。也可以成立嘛，那个 selal 那些，马上比分析出来，应该是可以。 马上就马上啊。 大家，而且还有 ko selal 来的，一直打过啊，我看到这个。打过啊，对啊。 那么，那爸，那不用，那爸。 啊，这样 子啊，就这样子跟他说，就总干事。 对，总干事。 那个汉人那个组织就不要用。 Milik. 你多少都 milik sa ito kapah kira. Sa ito, iya ito kapah. 啊，那个， 啊，哪一种啊？哪一种哈？